Assalamu alaikum. Adijja Rohingya maa boináin ar student ókkol, onorallá ekkán motivational hísafe history, ze history gán fúnile onor life ore one falda feli fariba, onor zibon ore one change gori felaiba. History gán onora cúruttu ahari foijjonto hámaka fúniba, onorallá buli beci helpful óibo. Añí history re cúru gorír. Ek time ot uggwá bura manúic ekkán zagat boi beci sinta gorér. Kiyólla sinta gorér de hoilé, ibáttu uggwá fua asé de, gadá mikká fua, nalaik mikká fua, honókkán ham no gorí, nizor cómor estemal goré de, fara fara gúri gúri, honókkán ham no gorí ar. Zettót mazé engori cómore borbad de féler, nizor bafe sinta gorédde fua híballá buli. Bafottú buddí aiyóre ekdin fua híbare dhaikké. Fua híbare dhaki hoódde, góror bútore asmalir bútore uggwá góñçi asé, góñçi wali agói. Fua híbaye asmalir bútottún góñçi uore ainné. Góñçi uore zettót mazé ainné, bafe hoódde, tui góñçi ibá loi aró bazarot za. Bazarot zaiyóre tui góñçi ibár damoré fusár loi caic. Ibár price oré fusár loi caic. Zettót mazé fua híba góñçi loi bazarot giíl, bazarot zaiyóre zedún manúic lofá, hédún maincóttun góñçi híbar dam oré, price oré fusár loil. Fusár loiyé de hédunor mazé kessú maincé 500 tiya hoiyé, kessú maincé 1000 tiya, kessú maincé 800 tiya, zaulla bodhoilla, zar zendilla buddé hílla dam oré hoiyé. Híyar baade fua híba góñçi híbaré loi aró wafes górot aái giyói. Górot aái baade baforé hoódde, góñçi ibá bazarot loi giyónde héçe, zar moijjé amódinte, zin zattú fusár loiyíte góñçi ibár dam oré hoiyé. Kessú maincé ek dhoilla hoiyé, kessú maincé ek dhoilla nohó. Héen zehón hoiyé, bafe ar kessú nohó, fua híbaré hoódde góñçi ibá asmalir bútore rakgói. Tar fordin bafe ki goijjé, abar fua híbaré dhaikké. Fua híbaré dhaki hoódde góñçi ibá aziya yían goi asmalir bútottún. Góñçi ibá aní aziya bazarot loi za foribó tottú. Aziya tui bazarot loi zaibi de ki fusár goribi hoilé, góñçi híbar bútore gúredde zibá cómoi asé, cómoir dam ar de price oré fusár goribi. Héen zehón hoiyé, fua híba góñçi loi giyé, góñçi loi bazarot zaiyóre, zaré lofá tattún fusár goré de ki, góñçi híbar bútore gúredde cómoi, ibár dam hodún óibo, héen goi fusár goré. Fusár goillé maincé hoó de ki, goto háilla fua híbaye góñçi uwar dam fusár loito aiccíl. Aziya fua híbaye góñçi híbat gúredde dam oré fusár lor. Fua híbar matá hóraf né ki? Góñçir bútore gúredde cómoi híbar dam zehón fusár goré, maincé hítare dekí kessú maincé áñce, ar kessú maincé técera, engori ar kessú maincé lorai de. Híyar baade fua híbattu ocánti lagi, mor ki solodde hoó zani, ocánti lagi, héntu neli aigói. Neli aái zargói de októr mazé, uggwá bura manúic duanot boói roiyé de héndilla deikké. Híyar baade bura maincór muúntu zaiyóre hoódde, góñçir bútore gúredde cómoi ibár dam hoto, dam hodún, héen hoiyóre fusár goré. Manúic íbaye buzí faijjé fua híbaye ki tuadde híyan. Híyar baade bura manúic íbaye fiyóre añciyóre hoódde ki, zibá góñçir bútore time asé, zibá góñçir bútore cómoi asé, ibár honó kimot nái. Duniyar mazé ibár honó kimot nái. 1 sekend zodi guzori zagói de óile kuthi kuthi thiañ di faribi, kurol kurol thiañ di faribi, 1 sekend cómoi ibáre tui wafes aní no faribi. Kintu cómoi ibá guzori zagói de ói, kintu ibáre wafes aní no faribi, zibáre maincé mana estemal gorí fare. Híyar baade hoódde, góñçir ekkán bura hotá, arekkán óilde bála hotá. Góñçir cómoi ziyán guzori zagói, yían óilde bura. Ziyán cómoi guzori giyé de yíanoré tui keéngori estemal goijjós, hoçé hoçé estemal goijjós, hon hon zagar mazé cómoi yíanoré furaiyós, yían tui notun ekkán ki jinis banai faijjós, ki cíki faijjós, yían óilde ekkán bála hotá. Híyar baade fua híbattún nizor sukóre kúli giyé goi, nizor dhemakóre kúli giyé goi, kúli baade fua híbaye buzí faijjé. Buzí fanor baade nizor bafor héçe aiccé. Nizor bafor héçe aiyóre zibá bura manúic uggwá accíl, bura manúic íbaye fuaré zendin hoiyé, hín nizor baforé hoiyé. Nizor baforé zottót mazé hoiyé, hoói baade fua íba nizor nize gom ói giyé goi, fua íba nizor life oré ekdom change gorí félaiye. Fua íba ze cómoi néki faltu hamot borbad dito, ze cómoi néki rastara gúri gúri cómoi di borbad dito, hé cómoiré fua íbaye ar borbad no de, cómoi híanoré hazor hamot ainné. Adijja Rohingya student ókkol, onoráre hotá yían hoitó saidde, cómoi hoóde hían tuñí sinta goró. Cómoi hoóde hían fíri estemal gorí fare. Lekin cómoi hoóde hían guzori gilé goi, insán abar wafes aní no fare. Zettót mazé no fare, tuñí tuáñr cómoiré bála hamot estemal goró. Tuñí zodi tuáñr zibonor mazé bála hamot tuáñr cómoiré estemal goró de óile, tuñí uggwá successful manúic boniba. Tuñí uggwá kamiyabi manúic boniba. Tuñí zodi tuáñr cómoiré sobcomot faltu hamot estemal goró de óile, tuáñr zibon iyanor mazé tuñí honó uggwá kamiyabi, successful, bála honó ekkán manúic boni no faribá. Tuáñttu zodi kamiyabi manúic bonito mone hoó de óile, tuáñr cómore tuáñttu respect gorá foribó, tuáñr cómore tuáñttu dam diya foribó. Ze cómoi gán loi tuáñr life ore change gorí félaiba. Onorattú zodi añár story gán ore bála lage de óile, fottíggwá báiyor hañsé zafan gorí añár story gán ore, añár video ore onora share mari diba buli aca gorír. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.